Заздоккху беттан 16-чохь Европан кхеташоно Оьрсийчоь шайн организацина юкъара дӀаяьккхина. Украинан буьззинчу тӀамца чугӀортон тӀехула дина ду иза. Оцу бахьанаца Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхело Оьрсийчоьнан бахархойн латкъамаш листар, керланаш тӀеэцар сацийна. Делахь дукхахболчу Къилбаседа Кавказерчу бахархошна Страсбургера кхел нийсонна цара сатуьйсу тӀаьххьара инстанци яра. ЕСПЧ-н кхело листинчех регионера масех гӀардаьлла гӀуллакхаш догӀуш. Къилбаседа Кавказехула Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхело дуьххьара сацамаш бира 2000-чу шерашна юьххьехь. Нохчийчохь хиллачу шолгӀачу тӀамах хьакхалу гӀуллакхаш дара уьш. Масала, мухӀажарийн ковран тӀе бомбанаш тохар, Соьлжа-ГӀалахь Октябрьскан, Старопромыслан кӀоштан маьрша бахархой байар, герз деттар, нах лецар, лечкъор. ХӀетахь карарчу хенахь дӀайохийна бакъонаш ларъяран Мемориал центро листийтира ЕСПЧ-н кхелехь чуделла аьрзнаш, эххар Страсбургехь къепе йохийна хилар бакъдеш. Кавказ.Реалиино хеттарш динчу бакъонаш ларъярхоша билгалдоккху, адамийн бакъонаш ларъярехь ЕСПЧ оьшуш институт яра Къилбаседа Кавказерчу регионашкара нехан бакъонаш ларъярехь. Иштта, масала, Страсбургерчу кхело масийттаза бакъдира Бесланерчу терактехь зенаш хиллачарна харцонаш лелийна хилар, царна компенсацеш ялар Оьрсийчоьнна тӀе а дожош. Мы сами заявляем о том, чтобы это преступление было рассмотрено объективно в России, и все виновные были объявлены и наказаны, и лица, и структуры. Но российская сторона, российская власть не приняла наши дружеские соглашения, и это говорит о том, что наша власть не хочет выявлять и наказывать виновных, наказывать структуры, виновные в допущении столь чудовищного террористического акта. ЕСПЧ-но Дагестанера уггар гӀардаьлла гӀуллакхех листинарг дара 2016-чу шарахь ницкъахоша герз тоьхна ГасангусейновгӀеран жаӀу вежарий байар. Кхело оьрсийн Ӏедалшна тӀе бехк биллина 120 эзар евро далар тӀедожийра байинчеран дена. Правоохранительные органы для чего бывают? Чтобы народ защищать. А они что делают? Убивают. ТӀаьххьарчу шерашкахь Европерчу кхело иштта листа долийра Нохчийчохь ЛГБТ-р нах хьийзор. Цул совнаха кхелехь ду Соьлжа-ГӀаларчу къайлахчу набахтешкахь нахана тӀехь гӀело латторах, нах байарх, 2020-чу шарахь, дийцарехь, нохчийн оппозицица уьйраш хиларна лачкъийначу Чепсуркаев Салманан гӀуллакх. ЕСПЧ-н кхело гӀо дина иштта букъана дилхаца атрофи йолчу Къилбаседа Кавказерчу регионашкара берашна, царна молханаш латтор декхаре а беш. Иштта Страсбургера кхело гӀо дохура доьзалехь ницкъ бинчийн агӀонехьа а. Оьрсийчохь низамаш талхийна керла гӀуллакхаш ЕСПЧ-н кхело кхидӀа луьстур дац. Амма 2022-чу шеран заздоккху беттан 15-чу дийне кхаччалц хиллачу хиламийн я хьалхо чукхачийначу латкъамашхула сацамаш сатуьйсуш хилар тера бовзуьйтур бу. Оьрсийчуьра дерриг Страсбурге кхаьчнарг 18 арз ду, муьлххачу кхечу пачхьалкхерчул дукха ду уьш. Къилбаседа Кавказерчу бакъонаш ларъярхоша билгалдоккху, къаьмнийн кхелаш мелла юхайоккху фактор яра ЕСПЧ. КхидӀа дуккха а хила тарло бух бохучу дуьхьал деш гӀуллакхаш.